Ngamani kendo, eka kandida, eka kentsi shehiri shaurati, hamfu montagne. Ejo kahundru miliya za mvu, ya kentsi mbili. Wende kandida jo kahandza kentsi, ha makri na witsi. Wende jo kahumsaidia, ya kentsi ha makri na witsi. Wende jo kahumsaidia, ya kentsi ha makri na witsi. Wano wajo kala mzenzi ya haki. Kaonge, izo liombao. Ezila sadi hasanta kamali wa zambaba. Nyi wananya, na mdje. Ritsanganyi, rikentsi basi, rirendani. Haina mdru kujo nenda, ehale uno maslaha, ikango zo yende, hana kentsi rwasikiana. Amanga mweshele zolo jo kahandza kentsi lezo. Kauwa dingoni wangale zabiri. Mdru asike hama, denzi, esayo no le bakuli, laje njizi, ngapvo zenzi bala za hafa, mdru ena njia, abla mazela zi siwa, bamdru kwa siwa, kana umaruha, izo na zesa, mdru aje kuza ipata kome. Wazalendo, mwaroha harumwa ze nsanansa zahe ye Farantsa yinu, mwauntsanya harumwa mdji mtukufu wunu wa Paris, washe na waume, wanazidjana, tosa na hishima na zimwendeleeni. Ngamdjo, rahana yadjandisa ye mandzishi yangu pvanu, ngamdjo amba ndrongoo ndzima ikao ngiyo muhimu. Ndo ukaya nge lazimu wo wandru warongoao pvanu, watafautishe ndrongoo mbili ikao ngizo muhimu. Ngapvo mroho wahe komanda mre madebe wambwa Azali, yo fardhu ainun. Ngapvo no wafungwa, yo madja ya saya. Nge lazimu wandru wakubaliane ukaya nge lazimu wandru wadjadjidjishe hakuu, hamwe mionano yatru yinu, wo wafungwa ure waenshio harumwa hali mbi yapvo, wo masiwani wapvuliliwa. Eka kwatsupvuliliwa, na pvwafanyiwa mahakama ya za kweli. Ritsahe mahakimu hunu, wende wo nde wawadjafinyi. Mana ze hali zahawo ngizo ndziro. Na rikubaliane. Mana rola mwa le siwa la Ndzuwani, hudja harumwa le siwa la Mwali, huwaswili mwa le siwa la Ngazidja, eze la Djoli, piya zidja za wandru. Hayizo, nge lazimu wandru wadjoka urongowa pvanu, wandru watafautishe masuala mayili yawo, ya ukaya ngapvo mroho wa Azali, uwo yo fardhu ainun, sha wo mrongozi kawo wa shisiasa tsena, ya lazimu wandru wawuhadjisi tsena, mana wanu waka wana naye, wande wo wawo, pvanu, kapvatsi mwa wa mnyawe. Kotangani ufu mdru. Ya Azali, Azali nde ya hafa. Ena kiki. Basi. Hayizo, ngamdjo tsahe mwanama pvanu, Nurdjini Mbaye mali aliyo. Nurdjini Mbaye, ne mwanama mze Madi, wadje ripveshe pvadzima ele shayiri linu. Mana nge lazimu, hau wanawashe na mhe, ridje riyeze pvadzima. Ewa. Ngarandisao ele shayiri linu. Ntsiri andahanya hambwiri ngamdjo nswamihi. Mana mi mdru wa hupvandzi tsena. Ngamdjo djo upveshe, aminu mwambiyani, izo mwa lazimu mwambe. Aya. Ngarandisao, atowa sayari, shughuli yo kedji saka ketsina wanu. Mbe ntsa Komori, yo lazima itrende. Aya, ngarandisao. Inu nde hadji sa komanda. Alafu ngambe shao, komanda mre madebe. Haya. Inu nde hadji sa komanda. Komanda mre madebe. 1900. Haya. 99. Haya. 1900. 99. Hapvakuwa yeyezi ye, asisiye ntsi ngamani. Haya, hatiya msadjadja, hatiya msadjadja. Hatiya msadjadja, asisiye ntsi ngamani ye, hapvakuwa yeyezi. Ayo, hatiya msadjadja. Leo haredjeyi tsena, hadja nguritimizi. Leo haredjeyi tsena, hadja nguritimizi. Hapvunguswa uti kinyume. Hapvunguswa uti kinyume, wasaya waulwa wa. Aya, wa. Hapvunguswa uti kinyume, aya, wasaya waulwa wa. Hapvunguswa uti kinyume, wasaya waulwa wa. Narihime Wakomori, riharaye ufudjari. Narihime Wakomori, riharaye ufudjari. Rihara, rilani marwa wa Ngozi, no wanazi baraka. Aya. Rilani marwa wa Ngozi, no wanazi baraka. Rilani marwa wa Ngozi, no wanazi baraka. Narihime rimtowe, riwaniyeze haki. Haya, haki za ubinadamu. Haya, riwaniyeze haki, haki za ubinadamu. Karedjeyi yo msihiri wa ndani. Inu nde hadjisa commandant, commandant Mema Debe. 1999. Hapvakuwa yeyezi ye, asisiye ntsi ntsini. Aya. Hatiya msadjadja. Hayizo. Ngamtimizi pvanu, ngamdjohamba kalima dzima, ngapvo mbandzi, wambwa Ibe Sibungala, yakaudjulwa le dzina la Ibrahima Kari, hamba, hebo mshe mhaza kupvode muo, hebo mshe mhaza kupvode muo. Owamba nti Ibe tsi mbamba wo, kori kadjazalwa ni pundamizi. Hebo mshe mhaza kupvode muo, hebo mshe mhaza. Hebo mshe mhaza kupvode muo. Wassalam. Marahaba mwanama Barwani. Hapvasa ndjo na hupara imwanama mwanashe wangu Zaituna Hamadi, yadjara